Автоматизированное рабочее место для лаборанта, также оснащено рабочее место для врача-рентгенолога. Непосредственно сразу видно будет нам самого пациента. На русском клавиатура, интерфейс. И также мы можем общаться непосредственно с пациентом, наблюдать за ним. Выль компьютернӧй томографлы лӧсьӧдісны торъя кабинет Сыктывкарса коймӧд номера поликлиникаын. Вӧчисны капитальнӧй ремонт. Стенъяс, йиркыс, джоджыс, ӧшиньяс, ӧдзӧсъяс вӧчӧма сідзи, медым чинтыны орчча вежӧсъясын электромагнитнӧй поле. КТ аппаратлӧн эм и аслас программа, медым чинтыны лучевӧй дозаяс. Аппарат с высокой степенью детализации. Аппарат ставсӧ стӧча петкӧдлӧ, быд посни тор. Доктор аддзӧ найӧс, и пациентлысь вермам видзӧдлыны став органсӧ, мед стӧчмӧдны висьӧмсӧ. Верстьӧяслӧн коймӧд поликлиникаын тайӧ нин мӧд томограф. Ӧтиыс нёль во уджалӧ онкология амбулаторияын. Быд лун 30 гӧгӧр пациентӧс видлалӧны тані. Ӧнія компьютернӧй томография аппарат аддзас быд сикас пыктӧм. Все внутренние органы тут видны. Став пытшкӧс органыс тыдалӧ торйӧн, кор серпасыс уна рӧма. Колян во нуӧдісны 9000 туялӧм. Тайӧ нин клиническӧй кардиология диспансерлӧн лыдпас. Пациентӧс видлалӧны кык томографӧн. КТ аппарат сетіс позянлун видлавны унджык пациентӧс. Этот томограф имеет 160 срезов. Тайӧ томографлӧн 160 сідз шусяна срез. Сы отсӧгӧн позьӧ туявны сьӧлӧм сӧнъяс система, вӧчны коронография, шунтография, видлавны юрвем, вир сӧнъяс, а сідзжӧ планируйтны операцияяс. Ижма, Сосногорск, Усинск. Ылі районъясӧ вайисны нин выль компьютернӧй томографъяс. Республикаса клиникаясын аппаратъяс водзӧ выльмӧдӧны. Талун кежлӧ тайӧ медбур диагностика, мый отсалӧ медикъяслы казявны быд сикас патология, ковидсянь онкологияӧдз. Анастасия Михайлова, Виктория Палкина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.